Waamma diggoona betete, oogeet Kafi Televizhiine aade daabbichinoot, Kafi Televizhiine aadoche gooroch qanneet haneno yecha geddeton. Haneno yaabe Mihiret Maami yaago geddem taane. Ciiroch beddaana gallaame gooro. Hanena waanno beshammonam. Genje goore echo tunebe yaagiit Diiri Maashi aspaalte gommo gofiyo kottiyona imiritina'o boono tunon qoyto immit macce kuxina'o gettitetem. Ebi aspaalte gommi kottiye shafirooch federaalona woraafe ooge yaabechino danetocha, Gimbe dubbiyocha gawaatete Saamu'eel Qocciti. Ebi kottiye shafirooch danoona no ibbaatit Gawaatti, Gimboona Dakki kateme beechina'o ebi gommi kottoona imiritina'o tunon gettitete. Ta shigo doono Argawo Hayili getteho, Gawaatti dubbiye inde qeejecho taane. Hini Diiri Maashi aspaalte gommi mooshona tookki'i hanaachi shawee tookki federaale daqqoona, killile daqqoona, guude daqqoona, giiti aspaalte kotti qano oogeti imiroone taach waaye beeto. Gawaatti dubbiye maccooni kera'ana illa ebiiche noti yemmona, hini Diiri Maashi aspaalte guddo ebiyaafi wodde gooroono macce echo tune'i, gallaame irito tune'i, ogooge xoobooche no tuneba, barbare xoobooche no wodde gooron tiibe echeti mooshoone geton. Ta shigo Mebiraate Maami getteho, ta waato Dakki katame qeejje qeejjoocheniye. Gomme kotteyoona oogiqqaane no imiri beeto. Hini Diiri Maashi asfaalte gommon ciinnimmona ebiye aafi kotteqqi ciire bi qayoona woddo nooch oogiqqi waayeetone. Ebi ogooge xoobeena'och wochi wochiqqi gallaame qeejje irato tune'i woddo tiitone. Bi tiiton ebin wochi wochiqqi andin gooroch taato bi maccoch waamon immi'i, bi gettiti macceche gallaame qeejje iraton biishocha iina, ebi gommon kotti bi itoch oogiqqi nooch bi waaye beeto. Ebich wotta, hini gommo shuunate cii gaata, oogiqqi andi ta waati xaa'o hinoche 126 kilometerochiye. Ebich gomme shuune qaano wodda irato nooch beddi beeto. Inde waaqa gommoche bi miixe beeto, nallafena'o qitiyete, ambulanso duubehe, wodda moyon, wodda irato beddi beeto tunati qoodoch. Ebi gommo andi shuune gaata oogiqqi nooch oogete imiro nooch waaye beeto. Selemoon Gebire Mikaa'el getteho. Kafi guudo Gimbe dubbiye uli xugge beecho taane. Hini gommi kotto ebi aafe wodde gooron echo tunebe echeti, gallaame qeejje irito tune echebe echeti. Hini gommi kottona oogotomon no imiriti hinnone beeto. Ebi aaf kotte'i bi neexona oogotomo no ayitona, oogotomo no miixeti hinnone beeto. Ebi amoone geti gaata, hini Kafi guudoche kechi beeti habteena'o, desh gochecho budoch beeti maayo, gijjo, buno giddi'i gabiyoch giddiyona, barbare gurmaasho beeti macce kuxon shuunoch giijoch oogotomon irite miixe'i bi beemo ariche. And hini gommi kottona oogotommono imiritona, ebiye gubbich gaawe daacho deemmonone ii beeti gibeno yechi'i, ubbe macco imire toommoch beemoniye ta digeneto. Ebi projekto toochimmona maccochi umiyoona gallaame qeejje echen awottemmina'o tunoon birichi, ibshuuraaroon daachecho tuniyooch ubbiyona bi qoode wullitinoon kechemmoch shalligichitetem. No, hini gommo kuxxi bi hammi beeto Kafi guudoche awudde dubbiyooniye, Gimbe dubbiyo, Gabatti dubbiyo, Dakki dubbiyo, እና Geeshshi dubbiyoononiye, Maasha beddaane bi hammi beeto. Ebi no ciinnemmona, hini gommo shuunemmona kechemmi maayeena'o, ikkonoomina no ciinnemmona, poletikoona no ciinnemmona, wodde gatiyoon immemmi gommone geton. Wodde maayeena'o beetete, shaayocha buno, eeyo, gaare gijjo, qallabe beeto, bago mukkete beeto, wodde maayeena'o no dubbiye daqqoona woddeena'o danaheete geton. Ebi gommo shuunemmona ebi bulla daggi gabiyoch bi keyi gaatan no shawon oogichi dicciye beeti shalligoone nooch beeto. Gommo toochimona no danamo woddone, Geeshi andi gijje shiijjono tunaba, bara hini qaa beeti ikonomi wodda caane kechi beeti wodda moyina'o beeteet. Ebich andi wodda giixono tunaba, gijje shiijjono woddo arichati xaa'one. Ebich, andi gommo shuune gaata, andi giixecho tunaba, ogooge cinate makiinena'o giye gaata woddo ተጠቃሚno tunati goodoch. Andi inde gommoch waaqaba qiti beeti indeche irato biiche, nallafena'o waa gommoch qitaachete, ambulanse irato biiche, ebich wodda gaacone nooch bi immemmo beeti qoyton ta waa beet. Indin gommo kottemmona, macco waane giidona, gijjona, shalligona, dekke moyon diggitine irito beetaachemmoch, macco ebshuune toommoch, bi ibaareemmoch, gogona no shuunemmo shalligooni ta imma magato. Andin gommo shuune bee gaata, wochi wochi ogooga xoobetoommoch, gallaame iretoo qano tiijji beeti iritoon, taato biishocha iina federaale daqqon andin gomme shuuniyocha qi taato maaco immiqqi bi shuunati qoodoch, ebich, tsaxxitoono tunaba, andin gommoch beeqi woddo danaqqafoch, woddo kaasireyocha gete woddo shuune beeti shuunena'o beemo akkeete. Ebich, macce ira echo bi tunati qoodoch, macco bi qellona, gommo beeti iratena'on biisho bi qaawiye. Tsaxxitoono shuunoch waa beeti kontraakterena'ono tunaba, shuunoch waa beeti maashine quyona, macco iibaare bi qaawiye. Ama sheereto irata allum bulla. Qaaweeti goore raggoch shuunate bi ciyemmoch, macco bi waane quye beeti degon gedo bi qaawihe beeti qoyiton ta waa beeti. Shafiroch danoona yibbaaton geddit Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi, ebi gommi pirojekte kotto guudoch beet uumiye iqqon kuphiyoch ooge henecho tunoon biriitone. Tophiye gommi qeejje inde daayirektereno Dokter Injineer Alemaayyehu Ayyeli, Diiri Maash gommo kicoona 61.9 kiiloomeetiroona, ebicho 6.2 biliyoone bajeto yecheto tunoon gettichi, ebi gommi pirojekto toocimmona guudoch beet gaannoon daggi gabiyoch giddiyoch ooge henecho tunoon biriitone. IFeDiRi katemoona xephe uumiye ministeereno genne Caalitu Saani bo qoodoona, Diiri Maash gommon kottiyoch federaale daqqoona baajeto isha shuune beto tunoon biriichi, bo ministeere koore kexo shuune daachittinoch bi qoode wullittinoon kechemmo tunoon xiishiitone. Beshe daachon koberiyoch daqqi daqqoona beet qoodeech kuxina'ona kitaamte beechina'on wullittinoona boono shuunemmoch shalligichitone. Qaaba Bi Gime Tophiye maccena'och woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Negaash Waageshi, e pirojekte kotto woraafe uumiyoona gallaame qeejje echena'on wochoch bi qoode wullittinoon kechemmo tunoon gettichi, woraafoch federaale gommi gidechona kottechi, toociyaane gommina'on toococh shakkiyoch federaale taato konjo immi bi shuunemmoch echetone. Ebi gommi gofiye gooroch macco waane timo hakkim barbare echena'on wochoch daqqi daqqoona beet yaabechina'o konjo immi boono shuunemmoch inde qeejjechino shalligichitone. Diiri Maash asfalte gommi gofiye kottiye shafiroch federaale gatte ogooge yaabechina'o, woraafe yaabechina'o, Kaf guude yaabechina'ona Uf kateme beechina'o daneteete. Kafi guude politike paartena'ochi goge mikkire kexo, Tophiye politike paartena'ochi goge mikkire kechi bo'e tommoch digeenona gamiche ihaatiyon gedditeete. Mikkire kexo ebi bi geddit injoona andire shuune yaabechina'ono kaacite. Taajjito Gebbedich daakobeete. Tophiye politike paartena'ochi qeejje sheero, Qaaba Bi Gime Tophiye maccena'ochi politike paarte goge mikkire kechi shuune tooceech genne Meqdes Mokkoninna giddeta ihaatiyo giite. Politike paartena'ochi goge mikkire kexo dimokiraasi taate gaachittino diggittinona kaamittinon to'ito bi tunemmoch beshet gutte natina'och wodde qiicena'o giibe yagoon gettit goge mikkire kech hille kicechinona Biltsiginne paarti kereeno doono Taakkele Taammiri biriitone. Ebno beshet gutte natina'o daggoch guudo woraafona beshe ino shoye daqqona gogona giit shuuraarona irtena'on kachit shalligona biishoye besheta uumiyena'o gogona gawaate boono hakkoon gettitone. Ebocheno mocere uumiye mooderoon shaahanommono tiijjitone. Ebno ebiye aaf bekkebeet kaaroona shixe shalligoon wokkiyona goge mashaamoch shago hakketo tunon hille kicechino biriitone. Giit eb goge mikkire kechi injoch miixittinona qoodet Kafi guude inde qeejje koore kechi wulleno doono Nuguse Baayi boo qoodona barbare politike paartena'o ikkittinona boono koceyo shoye ikkittinoch tuneba macce gaachittinon xepho tunito tuno qaawihe itone. Politike paartena'o boono qellishe shalligon shaaddiyoch tuniyan beeta macce gaachittinoch konjit injon gedona shoye ikkittinon kuphimmi shuuno boono shuunemmocho wochon beshit Kafi guude politike paartena'ochi goge mikkire kechi kicechino doono Natina'el Bediri politike paartena'o goge mashaamona boono geddit shuuraarona daacho koobereebe womon gettitone. Woyemmocho politike paartena'o taate qeejje kuxina'ona waanjiyona irtena'on biishoch giibet qiice beemono kicechino daakkona shalligichitone. Ciirocho goge mikkire kexo woyemmoch shuunemmi uuche shuune ciichiyechina'on kaacito tunemmona doono Natina'el Bediri Netsaannetina Ikkulnet paartiche kicechino, doono Taakkele Taammir Biltsiginne paartiche hille kicechino, dojjechino Israa'el Geetaachi Innat paartiche koorechino, doono Boggaale Hayili Kaahidehiche naayino, doono Akililu Alemaayi Me'iyaadichen naayo tuniyona bi kaacito tunemmona kaachet shuune ciichiyechina'o Qaaba Bi Gime Tophiye maccena'ochi politike paartena'ochi goge mikkire kechi shuune tooceech genne Meqdes Mekkoninna qaare wogo giddeta qaaro giitete. Iiwe goorena'o gaace immi hinnon andi goorecho tuniyo bommono qoppechino gallaame shuurechino tuno qaawihe gettete. Bongi Gebre Tsaadiq Shaawi kice hospitaaloch bekkebeet gaace immi hinnona gallaame qeejje irtena'on biichi gabona ihaatiyo giite. Beetelehem Mirch daakobeete. Xooboch danet Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbede iiwe gattona bekkebeet gaace immi hinnona gallaame qeejje irtena'on konjo immi biisho qaawammo tunon gettichi, degoona dabbo kuphita dabbeemmo tunon tiijjitone. Yaate sanidon giddiit yaabe wulleno doono Akililu Aseffi xoobo indittinona iiwe gaace immi hinnona gaachechina'ochi digaaye toommoch konjo geddito tunon gettitone. Kaf guude iiwe yaabe wulleno doono Akililu Aseffi qoppechina'o eb xoobo yegub gaachechina'ona tiibeet irtena'on biishona shittet gaaco imo qaawammo tunon gettitone. No macco wotte wotte bi eche beeti echena'o beetete. Bi giddi beet wodde echena'o beetete. Eb echena'o amone iiwe goorena'och woyim hospitaalona iiwe adunonna hememmona, xiishona gaachachoni, meecere honi, gaawucha, dekkiyachoni immi moyon, boono giddi beeti ayinoche tiijji getenane hin hanach xoobo halleto. Illa binci innimona, attona bekkebet moyo gutte iriteena'o bekkebeti iriteena'o beetete. Ikkinochena bed beddim gijjo yechi ina atte keme qayo. Guttinocha wotta atto waamma attolla shoyra qocha marate bet atto allete dune qoodoch. Halle bet atto allete dune qoodoch. Bet atto kemetene ne maache buwa beto. Ebi waammo kaate ebi cibet hinne no beetete. Illa bin macco buuqi bet irito bete atto gaache, atto kechiye, atto baddi kechi iche immi moyo beddaha gidde bet moyo bete. Ebino wotta hana senedoch bacca ana no bullichona no giddit kaattone beto. Senede toommoch mashaame hinno kotete. Illa binci innimona irito bete, iriton biicha humne immi moyone senedon boono kachi bet gooroch boono yechito. Illa bin hanach his gille hisona woyim no gedda bet qoppona tacha be no hamigata, maccecha aynon biicha be hamo hakkehone immi moyone tawana beto. Aroye macco ayni beto, gaace immi toommochi. Ibe qoppechotune ba hospitalo shuune beto, ubbe shuunecho, bimmi bet gaaco, maccoch xurittunona icho qaawihe, aynosh dabbiti gaace imo qaawihe. Ande gaaco nomma bet gooroch, nomma bet gaaco la deshe waa beti, biye waa bet asheno, ikkinochena biyo boonon miixi bet qoodoch gaacacine betino one, guttinochena no imma bet gaaco niriyano woyim ayna alli gaaco tune gaata, ando maccon ippiyoch gedo hakka no bet qoodoch, illa waa bet macco no imma bet gaacon are qayona cooki bet kaatto bete, no imma bet gaaco maccon ippiyemmocho, no bekke bet kaatto no bi cooke bet hinno bete, ebaron biishoche illa hanachi, qoppe xoobo qannito. Xoobon qoodetina'o daggoche Gebre Tsaadiq Shaawi ubbe hospitaale shuune shaaddesh doono Fiqire Maariyam Phaawuloos ibo qoodona. Gaachechina'och tatet gaaco imoch boono goorona koonjo ima shuunemmochin xoobo heenechone itonem. Gaaca gaacoch bekke beet iriteena'ona, barbare iriteena'on, gallame qeejje iriteena'o toommoch beet irite toommoch gaminona no yaate abeto. Ebi iriton biishona macco tatem gaacon bi danemmoch, xure gaacon bi danemmoch qoppo geddane no beeto. Ebilla indittinona bicinni beeto, attona yeshe beet iriteena'o. Gaaco imocha beet shalligona bekke beet iriteena'o. Beteley in buushare, iye buusharona, gaaco imocha bekke beet iriteena'o toommoch beeton indittinona biisho imresh, tate gaacon no macco danemmoch, shuunemmonone im qoppone no gedda beeto. Ebin yeshetona wotta qoppecho, shuunecho tune gaatona. Koonjo immi ina shalligo immona. Gaaw gaawe. Gubbich no hospitalon gaawe daqqoch bechoch, qiicco bi geddemmoch shalligo immona. Qiiccon bi gedire qoppeemmoch, kaatto kotet gommona shuunane no beeto. Xoobe qoodechina'o immit qoytona giddet senedo sheqqe gawaatena'ona gaace immi hinnon shafeto tunon tiijjichi. Dabbim shuune daachitinosh boono qoode heenon kechemmina'o tunon gettetetem. Ebi qoppoche no dakkaame gonnon tachiye, woyim waa beet natti iqqidoch, woyim waa beet natoch, gaawe gaacon mulona mulo ceechiye no hibretesebon imirkemmonone aana shalligiyon. Ebi qoppoona woyim daacho, gaawe daachone geti ishe ta gettemmo, ta shalligochane getone. Amone geti gaata ikkino xibaalla isheena'o beetete. Hammi okka bi qoco hakkaaneena'o, hammi okka biicha wota daaddona guuddi kaarde kicho hakkaaneena'o. Ebosheena'och okka biicha, hache biichu wobe getoyena, ikke xaa'ochena, men mule moon, shigon ba gettete, boonosh boono doktoro wan hammete, are doktoro wan kompiuterona hammiye getone. Boono shigo, boono kaarde quxuro, are doktoro wan danehe getone. Boonoshi hammi doktoro wan gimo baache boono. Ebine bi daache gaawo geto. Ebine bi daache ebi qoppo gaawo. Wodde, wodde yullone biichi beeto. Wodde yullo biichi. Xoobosh Kaf Guudee Biltsiginnee Paartii gattee koore kechulleena'ona taate inde ceechesh doono Axnaafu Haayile indaakka hospitaalosh danee bet qoppechina'ona bare qoodeesh kuxina'ona daneteetam. Qoce nalle kexina'ochi neexo kikke kitaamitoch beshbeshe bekke bet hukkeena'on neechochi tuneba diggitinon xiishoch gaacichu tunon saayilem dubbiye nalle kexo arichitam. Qoce nalle kexina'o neecho naageta woraappe haddo shashaocho guttumara chirtocha kechit sheeron maccoch tuneba qoce nalle china'och digeniyoch hakkim ihaatiyo gite kifle alem dubbiye taate dane moshoch dane haanun giddeemmone. Nallee kechi pirezidaantino Doono Geetaachoo Aabet getoomon ihaatiyo kechi cheero goge digenoon yechiyoona irtaallon xuggoch tuneba gafee daggoch shuunooch bihecheem hinnoon hallooch koonjo tunitone. Qoce nallee kexina'o maccoch katinni xaa'ooch neexo bertinoona gennoo toommoch shaggi bet xuuxeena'on neechoona busheena'on mashaamitinoona dichoch hakkiimmo tunoono biriitoone pirezidaantino Doono Geetaachoo. Qocenalle kexina'o beshbeshe bekkebet mashaame mucceertoon biisho hakkim bare gommina'o tunono daakkitone. Sailem dubbiye inde qeejjechino Doono Amanu'eel Ayyeli ihaatiyoon yibbaatoona boqechit gooroch bogetitoomon qocenalle kexina'o sheeroona neexo maccochi gallaame qocona yeshet yiipheena'on dabbiyoona keetaamite daggoch mashaamoon deewoch gaacciminaone. Qocon xepho tunit geenittine shafiro nabaallon duubebet gooroona gijje woxxon echiyo ebeshata ibere nallon danoyich hakkimmo tunono digenitone. Ebichi hone inde qeejjechino. Qocenalle kexina'o maccochi gallame qocena'on shiijjerowan beshiyoch gaawe kaatteno bono tunetoch ebgatton qoodech kuxina'o deggemmoch echetone. Qocenalle kexoch nallo hakkiyete maccona shuchchehete geta kaachet nallechina'o mooshechina'o tune bonowan waabet ashena'ochi taggoyich tate hinnona yeerich bono nallemmoch shalligichitone. Ebi ihaate xooboch qoodetina'o daggochen doono Axxo Gibina genne Abbayne Shaari qocenalle kexina'o macce daggoch beshbeshe bekkebet mashaame mucceerton biishoch hakkimmina'o tunetoch boono shuuno kaamemmoch qaawim degon imoch qannetina'o tunon getitete. Qoyite immechina'o daakkona maccochi gallaame yiiphena'on wooriyoch shalligibeetina'o boono gonde shuunoche meqqeqqemmoch shalligichitete. Shiishena'ochi mikkire kexo maccena'ochi tatittinona gaachittinon xiishim shuunena'o gawaate beemon woraafe shiishena'ochi mikkire kechi inde aaninoonino ooget Metto Akki biritone. Shiishena'ochi mikkire kexo keejjinne guude awuddinne kote injon Teeppi katemocha geddite, woraafe taate dane mooshoche dane taano dabbimo geddemon. Xoobocha yibbaaton geddeet mikkire kechi inde aaninoonino ooget doono Metto Akki injo beshet yiixi agene yame gawaaton qoppoona dabbimmocho kaatton kotiyoch gabaa qannito tunon birichi mikkire kexo taate sheeroch kotet bo'oon xephiyoona woraafoch beet maccenoch wuroona gaachittinon xiishe qanna meeti shuunena'on gawaati bebiyagon gettitone. Mikkire kexo taate sheerona federaalizime bo'oon xephiyoona shiishena'och wuron quyoch woraafoch beet ubbe kocena'on iibaariyona meeti shuunena'on gawaati bebiyagon tijjitone. Ebiye besheta mikkire kexo woraafochina showechi mooshon gallaame hinnona boono tooccemmoch kuppe qiicco geddibe biyagon gettit doono Metti woraafe macceno woraafochina federaale taate sheere toommoch beddim shalligon boono yechemmoch barbare ihaatiyena'o boono gedono biritone. Shoodde shiishena'ochi tatettenona gaachittinona shalligoch geddit shuunina'o gawaate toommoch danete it inde aaninoonino mikkire kechi nayina'o shoodde shiishena'ochi tatettenona gaachittinon xiishoch hakkimmoosheno toommoch boono qoodon kechemmocho echetone. Woraafe shiishena'ochi mikkire kechi 2017 baajeti naati yiixi agene shuune gawaato mikkire kechi hille aaninoonino doono Mellese Kabbedina giddeta ihaate ogite. Injocho woraafe taate inde ceekkechino doono Fiqire Amaani, woraafe mikkire kechi inde aaninoonino doono Wondimu Kurti, woraafe nalle kechi pirezidaanteno doono Qoccito Gebra Maariyamin daakka barbare yaabechino dane qoodetete. Maachi shoy haanoch no beshemona. Gibtse pirezidaanteno Abdul Fattah al Sisina Sudane jeneraaleno Abdul Fattah al Burhanna Nayil aachi woco guudona aachi diggittinon gogona quyon beqqimona boono ihaatiyo gettete. Gutte showe yaabechino kichit biriyona yaabechino Sudanen wochi uumiyona aachi diggittine toommocho boono ihaatiyo birete. Antene Fiqaadi. Sudaane pirezidaanteno Al Burhaani Gibtse Kayroch qayo bogeddit gooroch gutte yaabechina'o barbare mooshina'o toommoch boono ihaatiyo getteeto tunemmona. Afrike qaroch beshon Abbay woce guudona boono yibbaaton Gibtse pirezidaante koore kexo archita. Gutte showe yaabechina'o kichit biriyona, yaabechina'o Sudanen wochi uumiyona, aachi diggittine toommoch boono ihaatiyon biritete. Gutte showena'o aachi diggittinon quyoch boono ihaatiyon birit Gibtsi prezidante qaare beshecho. Yaabechina'o boono ihaate gooroch Blue Nile toommoch hammebet bari shaddon megitete ita. Yaabechina'o Abbay woce aacoch danebet showena'o gaachacho boono tunem agitetiqqe sheeron oogiyoch shuunemna'o boono tunono tiijitete. Gutte showena'o daggoch bet shallige baccewo Gibtsena Sudane biheraawe diggittine daggoch beeto manje yeshoone it prezidante koore kexo. Abbay woce aachi toommoch beeyem aachi diggittinon gogona quyoch boono yibbaato bireta. Gibtsi Hiddaase gabe aachi ceechocha gaboche gawukem aachi toommoch sheerona wutto tunet keemina'ochi mashaamo dukkeyo qaygata. Tophiye aachi ceeche shuunon bigawatachemmoch qiicco geddabe yagtan. Tophiye bi qoodona keejje showena'o Abbay aachi toommoch boonoshich bet aachi qoodona mashaamo boono hakkigata. Hiddaase gaboche gawukem aacon ciinnimona manje mashaamoch shago hakkiyemmo tunon malletatan. Gabon ciinnimona Afrike ibaariye geenittino kuxiyanon gawaate be echeto tunemmona. Keemina'ochi mashaame yibbaato maaco daniyanon bishaco shalligehe. Hini natoch tooccemmone gettet Hiddaase gabo andi bet hinnoona giidon kichibeto tunemmona. Gibtsi Abbay aacoche bidanabet aacon giishacho tuniyemmone im gabon biriyabe biyago archehe gatona BBC kichit qiho malleta. Oogeet no aade dabbichinot gooroch no qanneet haaneenottush dabbitinon shaaheete haaneno yaababe Mihirat Maam yago geddetechis no aade qannenon tookki gallaame gooro.